Laguna, ka ixu irenhastini como 5000 k'uiripuecha íni iretarhu, ka ánchekorhenhasïndini isï mámaru jásï ampe, xáni kurucha jupianhasïndi, xáni talenhasïndini, xáni tsúntsunhasïndini, ka xáni iuinhani nirasïndini, ka xáni síniani mólekua nirasïndini ánchekorheni jiniani parhikuni isï. Ka jálasti ma secundaria indígena intercultural, imankiksï jiák'ani ima uéxurhini úkani 2009, ka jálasti imateru inte julentperakua preparatoria indígena intercultural, imankiksï arhi ma uéxurhini úkani 2011 jimpo. Ka ixu íni iretarhu janhastini uánekua marhikuecha, tsïmani nóteru sérikania julenkuarheni, ka mejoriksï sérisïndinia ánchekorhenia, ka mejor jápirintini o ji uékapirinka eskitsï séripirinka isï julenkuarheni jalani, nóchi jurhak'uni, jimpoka uánekua jálaskani ixu íni iretarhu anapuecha, tsïmanki úkani entenderintani tulisï jimpo, ka xánichi no úsïnti na kulankuntani. Ka ji ixu k'amataskani julenkuarheni íni k'umanchekuarhu julentperakua preparatoria indígena intercultural, ka ji tsitisïnkani uékapirinkani, ekini jatsipirekani tumina para niánteru sérini julenkuarheni, imani julenkuarhepirinka, imaki arhikorhekani comunicación. Ixu nótki iónisïndini ekiksï juákani ma inteni uantakua etsakutarakuani. Jiksïni jurhaxaka iamorhentani. Ixuksï jurhakuxati iámentsïni ampe o no es para que t'u seguiuakania, ka eka no ínteruarhu jámantestinia, k'amatakorhestia ka ixuksï jurhakuxati t'únksïni. Kiári sésekua jimposïni. Inguskuani, inka alikoleka uantakua etsakutarakua Juchari Uinhapekua 98.5 FM ixu Uéamuo uératini. Ísï erokaparini eskitsï sési nítamakorheni jaka iámentuecha, ka ísï erokaparini eskits'ïni jiápanhechantani jauaka, tsïni pirekuechani, uálakuechani, kúskakuechani ka tsïni uanhatsïkukuechani. Ka parachi uantakua etsakuni, jatsiskachi ixu transmisor, mezclador, ka computador, ka íni micrófono, ka máteru jalastiniani ima grabador sapichu. Tsïnkuchasï iásï jatsikoleakani ixu, parachi ampe uantakua etsakuni jalani. Jimpokani jimini ampusïnkani sánkani jásï ampe isï alip'eni jalani, para nóteru xáni inteni k'alatsentani isï k'uanikunhani jalani, ka parachi inteni juátani kuáni, ka inteni itsïni, ka para nóteru xáni isï inteni chkárini juánani jalani eska na ankuni jalampkani, tsïmini anhatapuechanksï isï íkichakuani jalak'a. Ka ixu inte másï ánchekorhenhasïnti tsúntsuanhani, ka inte uletaksï niásïntia echeri p'irania, ka lók'u jásïntiksïa, ka lóksï k'álirasïnti, ka lóksï úlurasïntinia imani echerini. Sapichitera Tania, Snow, Canto Rosita, sapichitera Tania, Inirixawe, eska compromiso tsipiringa, mechanjingu. Siquiera cara escuela primaria cumplir, ari uexu, sexto año cumplir y luego secundaria. Ka uéndaskani secundaria ya, ka jucha jiángani uéndaspkani jucheti generación 28 k'uiripuechachi uéndaspkani jiángani tumbicha ka marikuecha. Ka de ts'a iámenduia méni, xánksïchi tembuchastia, nóteru niásïndi escuela, nóraksïchi preferiristi ánchekuarhenani. Ka iásï juchankateru niáni jakaia antecha, niáxakateru ma tanimu t'ámu k'uiripu. Ka jít'uni imanisï uantakania no, ambesï no, no, pero jít'uni iuateru úni. Ima tuminasï no exekania, no antankutasïnkania, pero eka japirinka máteru isï eskachi iásïni jatsikorhekani ixu, íni preparatoriani ixu enkani ji julenkorheni jaka ya, ixu juchari iretarhu ya, ixu Santa Fe, kuperaachi nipirinka kueperu no xáni isï uánekuecha, isï jurarkupirini indenia julenkorhekua ambe ya, kuperaaksï nipirinteru uánekuecha. Ka de ts'a 28 podría ser eskachi hasta nipirinkateru ma terukanderu de iámentu. Alíkorhesti ima arte y patrimonio cultural imankani ji uékapirinkani julenkorhenteru seguirini. Pero kachi na iauani jaka siemprenia méni, nánticha ka nóateruni nirania. Ka xánksïchi niástini, niáni nortisï, tsánkachi isï jámampkania, chéti p'íchpirichani, xánksï jiniani jalasti, xánksïchi ixu ánchekorhesïntia, ka xánksï Quiroga jámasïnti ánchekorheni, bodega alikatecha jalaaka. Materia alikolesti literatura mexicana, ka máteru imankani íntspeni jaka, es ima ixu juchari uantakua, ima gramática p'urhepecherisï. Ka imani íntspexaka ji, iásï ka íchkasï no nani jaka eska uánekua ampe uétalixaka, como imankani aliakania ma laboratorio, ma biblioteca, ka ístuchia como imankachi ka méntku jauakani k'umanchekuarhu chkia, k'éri k'umanchekua, jimpoka ixu bien sapichitueskani, ka ístu como nóchi kámpu ma jatsini ampeteru como intenchkia libruechani ampe, ka ístia como tsïmini ka tánkua uékani chki sapi latipu o tsïmini iásï jámani jaka chia ch'ananchasïnti imani alipirinka, áreas deportivas. Ka jimpoka jalaska tsïmini no kúlankuntaakaksï lólo ia ka k'ulamalitsï, pero ima ampe alikueka, ánotsï iánkuki isï ka ji tsimapurhu jimpo ánkusïnkani. Júleka túrisïnti, ka ísï isï júlentaaka k'énisï. Ka mana nótki káni jalani jápti jimpoka imanchi úsïnkani, imani jimpo xári ima no ampe antakorheka. Ka uantanksï ya juuakachi ka, pero nóksï júlasti ma materia emankaksï no intsani japikani eska imani jimpoekani emankachi no, como antakorheni ixu ampe tumina imani, como para jaluakorheni ia, ka imani jimpotu xeruksï no ánkuatichkia. Isï julani jalatini ya como para ixuchi ka ánchekorheni, pero ichi jalasti sési iánkuskia juleni, pero imani isï uétaliti, uáni ampe uétalixati para sési uáxastakorheaka. Hola, mi nombre es Hugo Rafael Curis Ramos y estudio en la Preparatoria Indígena Intercultural. Orgullosamente estoy en esta escuela preparatoria indígena intercultural. Más que nada, quisiera por toda esta escuela y la gente que es de la comunidad, que necesitamos recursos, lo que ahorita no contamos con laboratorio de la escuela, una biblioteca, serían las áreas deportivas para los juegos que alguna vez quisiéramos tener o que quisiéramos tener. Sería pues una cancha de básquetbol, uno de fútbol, entre otras cosas. Y también contar con un consultorio médico, por qué no, para todos los alumnos que a veces pues necesitamos para algún tipo de enfermedad. Muy atentamente que nos apoyen para poder continuar con nuestros estudios hasta la universidad. Muka chani tomarinhasïnti tempuchani anaauani, máteru sin interés exekuni aka, sexu mejor anchekuni ena. Méni jálneka ixu no jalaakani, tumina pani itarani ania, ulenkuni. Ka luya sexu na uérakuekani para niani, ulenkuni enaka, yauani enaka, kukanchikani. Actualmente este edificio en la cual está instalada, donde funciona la preparatoria, es comunal, es una propiedad, pues, del pueblo. Sin embargo, pues, por la demanda que existe hoy en día, se requiere una infraestructura de mayor capacidad. Esta preparatoria tiene esa característica de ser indígena intercultural, que difiere con los interculturales indígenas. ¿Por qué? Porque nosotros queremos primero fomentar lo nuestro para poder entrar en el mundo intercultural. Dentro de ese proyecto, pues queremos gestionar que alguna instancia se interese en este proyecto, ya que el gobierno del estado, otras instancias, pues, no han respondido la petición que hemos realizado durante estos 4 años. En esta comunidad se requiere, pues, una universidad que sea práctica, ¿no? Pero que esté enfocado a las actividades que están en el entorno. Entonces sería a través de talleres, diplomados, para ir empezando a armar poco a poco lo que uno le podría llamar la universidad. Una vez que se tenga esto, a través de los medios de comunicación, ya sea radio, televisión, periódicos o algún otro medio, que nos sirvan esto para conllevar a publicar y darlo a conocer en todo el territorio todos los conocimientos que se tienen aquí en cada una de las comunidades, específicamente aquí en Santa Fe de la Laguna. Ustedes dicen, bueno, tenemos que aprender sobre la historia del DF, de la historia de México, pero ¿qué pasa con nuestra propia historia de la comunidad, que es muy grande? O sea, la comunidad era todo Michoacán, ¿no? ¿Qué pasa? ¿Cuándo hablamos de eso? Y esa es la gracia de poder participar de una educación intercultural como la que están ustedes, y que es totalmente voluntaria.